হ্যালো গাইস, আসসালামু আলাইকুম। আজকে আমরা কয়েকজন মিলিয়া, মানে, এক জাগাত একান অইগেছি। যে কিতার লাগি অইছি, কইলাম একটু গল্প করমু, আর বিরিয়ানি বানাইবা আশরাফ ভাই, আমরা সবে খাইমু দুধে বাদে আশুদ্ধ অইয়া। তেউ আশরাফ ভাই উরফে স্যার, তাইন বানাইবা বিরিয়ানি, তাইন হায়দ্রাবাদি বিরিয়ানি খুব টেস্টি বানায়। তে আর একটা কথা না কইয়া পারিয়ার না, আপনাইন্তে হয়তো কইবা, "তাইন বিরিয়ানি খাইতা, আমরারে কইন কিতার লাগি?" কইয়ার অউ কারণে একটু মজা করমু আর একটা ব্লগ বানাইমু, ফার্স্ট থাকি লাস্ট পর্যন্ত দেখলে একটু খুশি অইমু। আর সুন্দর কমেন্ট করলে কইবা, আর লোকালর যত ভাইয়াইন আছইন যারা দেখইন, এরকম মনে করো যদি কেউ বিরিয়ানি খাইবার ইচ্ছা থাকে, সানডে লাকি সুইট, বারোইগ্রাম, বারোইগ্রাম তিমুকা। আর ফুডল্যান্ড, ওটা রেস্টুরেন্ট। হ্যাঁ। আর এটা ফুডল্যান্ড রেস্টুরেন্ট। ইটা অইলো গিয়া তৌহিদ ভাইর রেস্টুরেন্ট। আর আনাস ভাই, তুসরা তার নাম রে দেখাইলাম। আমি এখানে সিইও। সিইও। বিরিয়ানি। আমি এখানে ওখানে। আর অ্যাকচুয়ালি আমরা বিপদে পড়ে গেছিলাম, বুঝছেন, বিরিয়ানি খাওয়ার লাগি। বিরিয়ানি খাওয়ার লাগি আমরা বিরিয়ানি খাবার লাগি বিপদে পড়ে গেছি। তো বিরিয়ানি অখন বনবো, আর সামান্য সামান্য দেখাইমু কিরকম বনের, কিরকম না। হোম ডেলিভারি মিলবো। হোম, অরিজিনাল হোম ডেলিভারি মিলবো। মানে, ওই যে বর্তমানে যে রেস্টুরেন্টো আছি, ওটা রেস্টুরেন্টর নামটা কিতা আছিল? ফুডল্যান্ড রেস্টুরেন্ট, মানে, মেইন রোডের। মেইন রোডর কিনারো, বারোইগ্রাম থানার একদম কিনারো। নীলজর দোকানর সামনে। ইয়া, মানে, ওয়াসিনে সিন, মানে, সবে তো নীলজ ফার্মেসি কয় না নি, ফার্মেসির সামনে। তো মাত অইছে গিয়া কিতা, আজকে জোরদার, মশলাদার, ধামাকা একটা ব্লগ অইবো। আর স্কিপ করবা না, ফার্স্ট থাকি লাস্ট পর্যন্ত দেখবা। তো আপনারা লগে থাকইন। তো ভিউয়ার্স, এই যে দেখতে পাচ্ছেন চিকেন, এটা অইল মটন চিকেন না তোমার কিতা চিকেন ইগু? মুরগির চিকেন। তো যাই হোক, তেউ আশরাফ স্যারে তাইন মনে করো এখন চিকেন কাটিতরা, বুঝছইন নি? তাইন খুব সুন্দর চিকেন। ও চিকেনর লগে ও ওগু। ইটা আবার কি? ও বুঝরা না, ও যেন চৌধুরী যেন বানাইন না নি ওলা। আচ্ছা। ও তোমার 2 দিন হতে নাই নি। না। ওই তো। ওই, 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 আল্লায় কবুল করউক। তেউ ভাই, একটা জিনিস জিগাইয়ার আপনারে। শুনইন না, স্যার, আপনে তো কেমন আগে তো এক্সপিরিয়েন্স আছে আপনার? আমি তো হোস্টেলে যে সময় থাকি গেছি। এখন আপনে বানাইবা না নি বিরিয়ানি? আল্লাহর হুকুম। আচ্ছা, ঠিক আছে। আর ওই দেখতে পাইতরা কাঁচা মরিচ, কাঁচা মরিচ দুগুর লাগি বিচারিলাম দেশ, লাউ এগু ধইলতে নজরাইয়া শেষ, ধারেদি আছে শশা, আর ইটা খাইতে বড় খসা। তো মুজাহিদ ভাই। জি ভাই, কও। আপনে পাক ঘরর কাম কাজ খুব ভালা পাইন, লেপা থাকি শুরু করি যা করা যায়। না, লেপাও পারি না ভাই। তে, মানে মুজাহিদ ভাই, তাইন মানে ঘরর কাম কাজ খুব জানইন তাইন। জি ভাই। মানে তানে মানষে ডাকইনও বেটি মুখা বেটা, মাতইন মিঠা মিঠা, বউ দাড়ি দেখা না নি। ও, ওই দেখো। তুস্কু, তুস্কু। আচ্ছা, যাই হোক। তো আপনে কিতা বানাইতরা? টমেটো। টমেটো। খুব সুন্দর। ইটা অত বড় বড় কি? একটু ছোট করইন না। ছোট না, আমরা জমো বড়। আরো সময় শোনা যায় না। ইয়া। তাইন বর্তমানে ফুডল্যান্ডো কামো অইগেছে। ওয়া, আমি হুনলাম তো রেবো, রেবো চাকরি করইন তাইন অখন। লেবো, লেবো। আচ্ছা, ঠিক আছে। আর ও অইলো পিয়াজ। ছোট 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 করি কাটিয়া রাখছইন দুই তিন জাগায়। আর ধারেদি লাইনো থাকউক, একটা জিনিস দেখাইমু। ওই দেখো আমরার মইজির ফুয়া, তাইন অনো আছইন, বুঝছইন নি? কিতা করতায় ওবা, ভাই সাব? তে তুমি যেতা করবা, বনে দি যাও, আমরা ইয়ারি করো। কিতা কিতা ইতা ভাই? জিরা আছে, দারচিনি আছে, লং আছে, তেজপাতা আছে, কোনটা? আচ্ছা। আর এগু? এটা আমরা পিয়াজ। পিয়াজ। বাহ। বিরিয়ানি বুঝে খাইতাম রে। হ্যাঁ? কষ্ট বিরিয়ানি, বাবা রে। আগে খাচ্ছি রে। কালার আইছে। না তো না করে, এমনে লাল কালার। হ্যাঁ? হ্যাঁ, বুঝানি। ও ভাই, জ্বলে। জ্বলেন নি? রইছে একটা। এক পিস রইছে। ও, এটা মারো। করছে। মারো। আমরা ছাড়ি দিলে ভালা, ভালা, ভালা। ও দড়ি হতে একে লড়ে এখানে। বউ লড়তে গল লড়ে। কালার একটু কম কম লাগে না কিতা? লাল অইছে না। ওয়াইন 16টা এখানো অইছে না, দমছে খাইতরা দুধে ভাতে আসুদা অইয়া। কিন্তু আর ভাইয়ে ঘামিয়া ওই দোকানো পুরা শেষ, বুঝছো না নি? উরফে স্যার আর এমনে ভাই। কুকম্যান। উরফে কুক। আর হিরিয়া উরফে অইলোগি আশরাফ ভাই। হিরিয়া উরফে শেফ হো না। কিতা ভাই কুকম্যান, হ্যাঁ? শেফ, শেফ। কুকম্যান কইয়া শেফ বেজ্জত করে আমারে। তো কিতা করতা, যে বাটে আরম্ভ লাগাইছো। Hi baby. কেমন আছো? আমার কন্ডিশন খুব খারাপ, তুমি বিরিয়ানি বানানিত আমারে আনিয়া। বানানি লইলে আস্তা দিন না রাইত। রাইত। বানাইয়া তারপরে দেখো ভাইর কন্ডিশন একবারে কাইল চলাইয়া। তো ভিউয়ার্স, তো ফাইনালি আমরার অখন খানি স্টার্ট অই গেছে গিয়া। তে সামান্য দুই একটা পার্ট দেখাইমু আপনাইন্তরে। আর একটা কিন্তু কইয়ার যে কেউ কমেন্টো কইবা না যে খাইতরা আর দেখাইতে লাগে নি, ইরকম কিছু নায়। কিন্তু হোটেলো গিয়া তো অনেকে খাই, একটা মজা লাগে। ইরকম 15-20 জন বন্ধু বান্ধব একলগে মিলিয়া খাইতে আলাদা একটা টেস্ট আছে। আর শুধু ইখানো নায়, মজা, হায়রে মজার জিনিস, মুখে দিলে ফিনিশ। এখন আপনারা দেখবা খাইতে কি জিনিস। এখন আমরা ব্যাক ক্যামেরা লাগাই দিমু। খাইরায় নি ভাই, কেমন টেস্ট অইছে? টেস্ট অইছে, খালা। তে ধন্যবাদ কারে দিবায়? আশা ভাইরে। আপনে আবার আতো দিছইন না, ইতা কি? খাও, খাও। একটু মুখো দেইন ছাই। হায়দ্রাবাদি বিরিয়ানি না কিতা? দারুণ। সব রেডি নি তুমিতাই? খাইরায় নি? ইলা চাইলেও অইবো নি, পুরা দুই ডেগচি রইছে, আবার খাইতায়। না, হকিকতে টেস্ট অইছে নি? চালা ভাই। হ্যাঁ? টেস্ট অইছে। বেতালা। তো মানে আশা ভাইরে কিছু কইবায় নি, যেন তাইন অইলে বানাইছলা হিসাবে। All credit goes to আশা ভাই। আশা ভাই বলতে আমরার কলেজের স্যার। আমরার এডুকেশনাল স্যার। উরফে, উরফে, উরফে। মানে হকিকতে স্যারে খুব কষ্ট করছইন খাবাইবার লাগি, বুঝছইন নি? আমরা দুই ভাই এখানো। এখানো খাই, অইবো, অইবো। স্যার না বলবে। ও তো আমি অনো বইবো, অনো, অনো। আমরা খাইতাম নায় কি না, মনির ভাই? মনির ভাই, কিতা করতাম? আমরা অনো বইবো। মানে, আজকে ফুল ক্রেডিট অইলোগি আমরার স্যার। স্যার। হ্যাঁ। তাইন কিন্তু, মানে স্যার যদি অইতা না, তে আমরা আজকে মানে বিরিয়ানি খাওয়া, তে সারায় মানে স্যাররে ধন্যবাদ জানাও। থ্যাংক ইউ, ধন্যবাদ, স্যার। ধন্যবাদ, স্যার। আমরা মাসি লাগলে ওই আমার দোকান আছে। হ্যাঁ। আর এখন ই জাগার অ্যাড্রেসটা থুড়া দেইন না, বর্তমানে যে জাগাত খাইয়ার। আমরা ও তানভীর ভাই, আচ্ছা, আচ্ছা, আমি তান কাছে আমি যাইমু। রেস্টুরেন্টর নাম অইলো ফুডল্যান্ড রেস্টুরেন্ট, বাড়িটা মেইন রোড, থানা রোড। থানা রোড। এখন আমরা যাইমু তানভীর ভাইর কাছে, মানে রেস্টুরেন্টর মালিকর কাছে। ভাইর দোকানো আমরা আগেও আইছি, আর দোকানটা ওপেনিং করার প্রায় আইজ 6 মাস, 6 মাস অইছে নায়? আর 6 মাস অইছে। 6 মাস অই গেছে। তে দোকানটা তোমার লোকেশন মানে কইলে মানে একটু ভালো হইলো না। আমরা তো পড়ছে বারইগ্রাম থানা রোড, নীলধর ফার্মেসির উল্টা সাইডে পড়ে। উল্টা সাইডে পড়ে। ওখানে পড়ে। এখন আমরা দুইও ভাই ওখানো খাইমু। ও তো এখানে মারি দিন, মিলিয়া মারি দিন। দুধে ভাতে আসুদা অইয়া খাইমু। আমার মারি দিন। লকডাউনর সময় রাইত আমরা নিজে নিজে প্ল্যান করলাম, নিজে নিজে খাইলে কিতা করতে। তো ভিউয়ার্স, খাইয়া আবার আপনাইন্তর লগে দেখা অইবো। অনেক সময় মাতিছি, এহে রইছইন আবো। নাগাদি আছে নি, ঝাল বেশ অইছে মনে অয়। কিন্তু কুনু কমেন্টো কই দিলে, আমি খালি ভিডিও করিয়ার, খাই না কেনে, দেখাই না কেনে। হ্যাঁ? ও অখন খাইমু। নাম মণিপুর, থানা আনিপুর, বাড়ি বৈদ্যনাথপুর, পোস্ট অফিস শেরপুর, ডিস্ট্রিক্ট ডিমাপুর। তে ভিউয়ার্স, আপনারা অত সময় ভিডিও দেখইন, এর ভিতরে আমি খাইলাই। মাতইল কিতা, এখন আমরা সারার খানি শেষ। তাইন তাইন খাইয়া দিতরা অখন খানি, আর আমি দিয়ার অখন সানি, অখন মাতিমু থুড়া ফানি। তে যাই হউক, দুধে ভাতে আসুদা অইয়া খাইছি। তেউ আখতা সন্ধ্যার সময় সবে ফোন লাগাইলা, "আও, বিরিয়ানি বানাইতাম, পার্টি অইতো, দাওয়াত দিছইন।" তেউ আইছি, আইয়া খাইছিও, মজা লাগছেও। আর মজা লাগছে কিতা, সবে একলগে মিলিয়া বানাইয়া খাইছি না নি, একটা মজা, বুঝছইন না নি? আর হোটেলো গেলে তো একলা খাইলে বা দুই একজনে গেলে বইয়া খাইলে ই একটা মজা লাগে না, বুঝছইন নি? ওলা মাঝে মধ্যে বানাইয়া আমরা খাই, খাইলে কিন্তু ব্লগ বানাই না। আর আজকে কইলাম একটা ব্লগ বানাইলে। আর অউ ব্লগ বানাইয়া অনাইয়া মনে করো বানাইমু বা গফ করমু অউ হিসাবে আর কি। তেউ অখন হানি শেষ, আপনারা ভিডিওর মাধ্যমে কমেন্টো কইবা মজা লাগছে নি, মজা লাগতো কিতা আপনাইন্তর, হয়তো আরও বোরিং লাগবো। যাই হউক, তেউ আপনারা ভালা থাকবা, সুস্থ থাকবা। আর একটা কথা কইতে চাইয়ার, কারণ ই ভিডিওত আজার ভাই বা আমরা খাসা বাংলা টিমর কেউ নাই, কারণ ইনো আমার বাড়ির কিনারো আর ই হঠাৎ আখতা সবে ফোন করার লাগাইছইন, অউ হিসাবে গেছি। তে আজার ভাইরে ফোন করছলাম, তাইন মানে অসুস্থ, আইতে পারছইন না। আরও লগর সমীর ভাই, নুরুল ভাই, আরও আমরার টিমর যারা আছইন আর কি, তারা কেউরর লগে কন্ট্যাক্ট অইছে না, যার লাগি কেউররে দেখতে পাইছইন না। আর আপনারা ভালা থাকবা, সুস্থ থাকবা, খুদা হাফিজ।